Bèl bonjou tout moun, an jòdi mawdi 21 févriyé 2023 la, nou ka kontinyé ti kozé an nou la. Ti kozé an nou la jòdi la, tit a'y sé « Dé lanné ka travay », « Dé lanné ka travay ». É pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, sé toujou Kolosyen 3, vèsé 23 é 24, an vèsyon Darby la, ki ka di : « Kèlkanswa sa kè zòt ka fè, fè'y épi bon kyè, konsi di sé té pou Sényè la é non pou dé nonm, paskè zòt sav kè zòt ké trapé dè Sényè la éritaj la pou pri a zòt, mèt zòt ka travay pou Kris, Sényè la. » Annou mèt nou an lapriyè la. Mèsi anpil, Papa, pou sa kè ou kay aprann nou parapòt a travay la. Ki moun myé ki vou pé konnèt sa nou pé rivé a sipòté pandan lé lanné kè nou ka travay, é ki ka konséyé nou pou sav kijan pou nou réyaji douvan tèl oben tèl sitiyasyon ? É wi, kon di on ansyen kolèg an mwen, lavi la sé on konba. É tout moun ki kay fè lagè dwèt èt préparé nou. Alòskè nou, nou menm, nou adan on lagè dèpi nou fèt. É menm avan kè nou fèt, sé on konba ou défwa pou sèten madanm trapé on timoun. Alòs, mèsi pou tou sa kè ou kay aprann nou adan lèson la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Kon nou vwè'y, mézanmi, Bondyé té vé kè nou kréyatif, kè nou travay adan sèktè oben adan dòt. Tan a lavi la sa, ki vé di sé lanné la kè nou ké travay la, tan a'y, ében, sé an jénéral 40 lanné. É pou onlo moun, sé tan la, la ou vwè ou ka lévé timoun, la ou vwè yo ka fè étid, la ou vwè ou ka achté on kaz é fè, kon yo ka di, dòt gwo envèstisman. Pou sa ki dèyè lajan la, sé on tan ki pé bouskilé'w menm, pé bouskilé'w oséryé. Sé osi on péryòd trè sansib paskè sé fanmi la ka aprann a kolaboré. É sé manm la ka kréyé dé rèlasyon ki ké diré pou tout lavi la. Strès la ki ka rivé la parapòt a sitiyasyon la ki ka pòté si lajan la, ében, sa pé winé on maryaj. Sa pé winé on maryaj a moman la sa. É dayè, sé souvantfwa sa ki ka rivé. Sé fanmi la, la ou vwè tini sé dé moun mayé la ki tini on angajman krétyen é ki dispozé a suiv sé prensip la ki maké adan Bib la, ében, sé fanmi la, yo byen plis èstab. Nou ké li 1 Timoté 5 vèsé 8, apré sa, nou ké tonbé adan Pwovèb 14 vèsé 23, mé osi Kolosyen 3 vèsé 23 é 24. Nou pé ké li jis pou li. Nou ké chèché a ki sé pwen enpòtan la kè tou nou pé woté dè sé tèks la sa kè nou ké li la, é sa parapòt a lajan la adan fwayé la. 1 Timoté 5 vèsé 8 ka di nou : « Si on moun pa ka okipé'y dè sa ki ta'y, dè manm a fanmi a'y, dè désandans a'y, dè tou sila ki aparanté évè'y, ében, moun la sa i rènyé fwa a'y é i pi mové ki on moun ki pa ka kwè. » Pwovèb 14:23, li i ka di nou : « Tout travay ka pwokiré'w on bénéfis, mé sé pawòl anlè la, sé adan chimen a lanmizè la kè yo ka menné'w. » É Kolosyen 3, vèsé 23 é 24, a pa dòt ki pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, mé nou ka woupran'y kanmenm. « Kèlkanswa sa kè zòt ka fè, fè'y épi bon kyè, konsi di sé té pou Sényè la é non pou dé nonm, paskè zòt sav kè zòt ké trapé dè Sényè la éritaj la pou pri a zòt, mèt zòt ka travay pou Kris, Sényè la. » Pou pran on èksprésyon kè sé fransé la ka itilizé anlo, kè nou ka aktyalizé an kréyòl, adan anlo ka, sé mari la ki prensipal sous la ki ka fè kannari la bouyi. Menm si souvantfwa, lé dé la ka travay, mari la é fanm la. É sé vré, dé sitiyasyon kè yo pa té prévwa pé rivé. Maladi, ou pé tonbé malad a nenpòt ki moman. Pé ni sa yo ka kriyé résésyon ékonomik. Lajan-la pa ka rantré oubyen pa ka rantré fasilman menm. Kèlkanswa, sa ka rann idéyal-la kè nou té tini an tèt an nou, i ka rann sa rèd. A pa plan-lasa kè nou té désiné, kwa. É wi, nou krétyen, fò nou adapté nou a sitiyasyon-la. Fò ou paré, kèlkanswa sa ki pé rivé. Sé timoun-la ki ka fèt si latè-lasa, adan péryòd a lavi-lasa, yo ka rélé yo on éritaj a Létènèl. Ou pé li sa adan Psòm 127, vèsé 3 la, vèsyon Kolonb la. Fo pa nou oubliyé non plis kè èvè sé timoun-la, ou ka tini on lo rèsponsabilité, ou ni on gran rèsponsabilité. Objèktif a sé fanmi krétyen-la, sé dè fòmé sé timoun-la pou kè yo divini dé granmoun ki ka débouyé yo adan lavi-la, é osi dè fòmé yo pou lavi-la pli ta. Préparé yo, paskè pou di yo, mi sa ki pé rivé atann vou. Mi tini twa pwen ki pé édé sé fanmi-la. Prèmyé-la sé, fè an sòt kè tini on anbyans krétyen adan kaz-la. Sa vé di kè ou ka fè on kilt an fanmi toultan é ki entérésan. Mé kè osi ou souvantfwa adan lékòl a saba-la, é adan kilt-la, adan légliz-la, é kè ou fidèl pou sa ki sé dè dim-la é dè sé don-la. Sé dé bon labitid konsa pou fòmé yo dépi kè yo tou piti. Dézyèmman, ba yo lanvi travay é enmé travay. Sé timoun-la ké dékouvè kè lè ou apliké adan travay-la, lè ou onèt adan travay-la kè ou ka fè la, yo ké toujou rimaké sa, yo ké toujou enmé sa, é yo ké rann vou omaj pou sa. Yo ké aprann kè lajan-la sé fwi a tan-la kè nou ka konsakré pou sé lézòt-la, ka fè dé travay pou yo ki enpòtan pou yo, jistèman. Twazyèmman, pèmèt yo dè fè dé bon létid. Yo sav kè étid ka kouté chè ojòdijou. Pi plis, lè ou vé enskri yo, sé timoun-la, adan dé lékòl privé krétyen. Mé pou sé fanmi-la ki tini pwojè pou timoun a yo, non sèlman adan vi-lasa, mé osi si latè-la ki pou vini la, sé on envèstisman ki mérité kè ou fòsé pou sa. Mé wi, nou konnèt sa, ou pa tini ayen san fòsé. Évidaman, kèlkanswa sa kè nou pé fè, nou pa tini pon garanti si chimen-la kè sé timoun an nou la ké pran. É wi, malgré tout sa ou pé fè, yo pé pran on mové chimen, wi. É sa ka rivé souvantfwa menm. Poukisa sa enpòtan pou sé fanmi-la, dè nè pa di kè sé yo ki koupab pou sé mové chwa-la kè sé timoun-la, lè ou vwè yo ké vini gran, kè yo pé rivé a fè? Sé si kèsyon-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la, lèson-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou tou sa kè ou aprann nou, tout èsplikasyon kè ou ka voyé ban nou pou sé fanmi-la, pou kè yo travay kon i fo èvè timoun a yo, travay kon i fo osi adan lavi a yo la, fè sa ki fo osi adan légliz-la, sé on bon ègzanp kè yo ka montré, fè sa ki fo alantou a yo, èvè, kon yo ka di, sila ki owa an nou la, sila ki toupré owa an nou la, sila ki mérité la, sila ki adan on mizè. Mèsi anpil pou tou sa kè ou aprann nou la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.